افسانہ، اے ابیتکیں گدارے ءُ ابید ءَ نبشتہ کتگ۔ نبشتہ کار، حنیف شریف۔ دومی در۔ من ءُ آئی ءِ نیام ءَ کسہ اِنت۔ جاتو ءِ اصلی نام جدیم اَت، باریں کجام سوک ءَ آئی ءِ کماش ءَ اے نام گچین کتگ اَت، کس ءَ نزانت، بلے ہمائی کہ جاتو سہی اَت، آئی ءِ نام جدیم اَت، آئی ءَ وتی نام ءِ سرا بژ اَت۔ جاتو ءَ ہر وہد ءَ کہ جدیم اِشکت، آئی ءِ گوشاں گوشے مردم آئی ءَ جاتدیم گوشگ ءَ اِتاں۔ ءُ پدا آ سرپد بوت کہ آئی ءِ نام ءِ مانا ءُ مراد تہاری، تاموری، کوردیمی اِنت۔ آ ہبکہ بوت کہ منی پت ءَ چون زانتگ کہ من مردمی جندے نہ باں۔ کہول ءُ کٹمی سامانے نہ اِنت، بہ دیوان ءُ بیٹکاں زاہری نہ داں۔ پمیشکا زاناں دل ءَ پکہ اَت کہ ایشی ءِ نام انچینے بہ بیت کہ اگاں کارزوالی یے کت ئے، گڑا مردم سنگے دل ءَ ایر کت بہ کنت ءُ وت ءَ رند ءَ تسلا دات بہ کنت کہ یکے ءِ نام کہ مردمی نامے نہ اِنت، آ چون مردمے بیت۔ پدا ہدا ءِ کاراں بچار۔ آ چہ کسانی ءَ زانگ بوت کہ مردمے نہ بیت۔ وانگ ءِ تشے ہبے نیست اَت۔ مدام چیزے نہ چیزے ءِ سودا جنگ ءَ اَت۔ جاگہ نہ جاگہے ءِ سٹ ءُ وٹ ءَ اَت۔ شے نہ شے ءِ بہا زورگ ءَ اَت، بہا کنگ ءَ اَت۔ جاتو ہر کس ءَ دیست، دیستی کہ کاروبار ءَ اِنت۔ کاروبار پدا کاروبارے، برے نپ اَت، برے تاوان۔ آئی ءَ کہ نپ رست، بہ نامے نہ گپت ءُ تشے زاہرے نہ کت۔ بلے وہدے تاوان بار بوت، مات ءِ کرا اَت، گریت ءُ تانکہ مات ءَ تاوان ءِ زر پر نہ کتاں، بس ئے نہ کت۔ یک برے جاتو ءَ 70 کلدار ءِ دیم ءَ ٹالکی یے زرتگ اَت۔ آ روچی جاتو بازار ءَ شتگ اَت۔ آئی ءَ دیست پکیرے ٹالکی یے گون اَت ئے۔ جاتو ءَ ٹالکی دوست بوت۔ ٹالکی ءَ بہا نہ کن ئے؟ جاتو ءَ جست کت۔ ہئو۔ پکیر ہچ مہتل نہ بوت ءُ پسہ دات۔ چنکس ءَ؟ جاتو ءَ ٹالکی چاران کت ءُ جست کت۔ ہرچی ترا شات بیت، منی چک۔ پکیر ءَ ٹالکی جاتو ءِ دست ءَ دات ءُ بازار ءِ رش ءُ کش ءَ چاران ءَ درائینت۔ جاتو ٹالکی ءَ سوار بوت۔ اسل ءَ اسپوکے بدل کنگ لوٹاں۔ ٹائرے شتگاں، زینے درتہ، ایکسلے چالیں، ہنڈلے یلہ ایں، ہب ءُ پراویل۔ جاتو ءَ ٹالکی جت چکرے ءُ پدا اَت۔ ٹالکی پکیر ءَ دات ءُ گوشت ئے، گڑا؟ پکیر ءَ چارت دور کن، چو اے بچک پہ ٹالکی ءَ ہچ پشت نہ گیجیت۔ گڑا ایشیں کہ تئی ٹالکی 50 ءَ گیش نہ کرزیت، بلے، بلے، بلے من ءَ بزگ بیت، من ترا 70 کلدار دیاں۔ پکیر ءَ 70یں کلدار ہمپ چتاں۔ دنیا ءُ جہان ءِ نیک دعائے کتاں ءُ وتی راہ ءَ گپت ءُ شت۔ جاتو ءَ ٹالکی زرت ءُ شت، بازار ءِ مستری ءِ سرا پانگ بوت۔ کمو زرے ٹالکی ءِ سرا جت ءُ دومی روچ ءَ سوار دیم پہ وانگجاہ ءَ یلہ اَت۔ دو سے مردم ءَ ٹالکی لوٹ اِت، بلے آئی ءَ چار اِت، ہنو ٹالکی نوکیں۔ مردم لہتے روچاں سواری بیت، دنیائے چاریت، ڈگار ءُ کورانی سرا وائل بیت، پدا مردم وڑے کنت۔ بلے ہدا ءِ گرگ، ایندگہ روچ ءَ جاتو سہب ءَ پاد ات کہ رواں دیم پہ وانگجاہ ءَ، دیستی ٹالکی پنچریں۔ آئی ءَ ہمے دمان ءَ ٹالکی ءِ پنچر ءِ سامان کش اتنت ءُ پنچر گپت۔ پدا ٹالکی ءَ سوار دیم پہ وانگجاہ ءَ یلہ ات۔ بلے وہدے وتی تبک، کلاس ءِ نیم موکل، تپری ءَ در ات، دیستی ٹالکی ءِ پشت ءِ ٹیر ءَ گوات یلہ داتگ انت۔ آئی ءَ پدا ٹیر پچ کت۔ ٹلیور ءَ ٹوب گڑتگ ات۔ آئی ءَ اے پنچر ہم گپت ءُ موکل ءَ سوار، کندان، کوکار دیان، دیم پہ لوگ ءَ رہادگ ات۔ بلے لوگ ءَ سر نہ بوت ءُ ٹالکی ءِ دوئیں ٹیر ترکتاں۔ بس ہمینچک ءَ کہ جندے بکپیت، آریا بہ بیت۔ آئی ءَ وتارا پہ کچک رزوائی رکینت ءُ ٹالکی داشت۔ اے روچ ءَ رند آئی ءَ ہرچی کت، ٹالکی ءَ دومی روچ ءَ گوات یلہ داتگ اتاں، ٹالکی پنچر ات۔ آ 100 رند ءَ مستری ءِ کرا شت۔ مستری ءَ 101 ہیلہ ساز ات۔ مستری ءَ ہرچی گوشت، جاتو ءَ گپ ہئو کت۔ اسپوکے مزن ءَ ٹائر ءَ ورگ ءَ آں۔ ویلی زنگیں، بچار ویل ءِ ربڑ کہ شتگ۔ بابا ٹائر کہ نقلی آں۔ جاتو ءَ پدا اے ٹائر ہمے مستری ءِ جند ءِ کرا زرتگ اتاں۔ مزنیں سنگے ءَ دپ وارتگی۔ ایکسلے چالیں۔ پراویلے وتی نہ ایں۔ دگ ڈلیں۔ جاتو ہرچی مٹ ءُ سٹ کت ءُ کت، نوں دگ ءِ شر کنگ آئی ءِ وس ءَ نہ ات۔ آئی ءَ روچے توجیلے کت۔ برے ڈگارانی تہا مان دیان، برے ڈگارانی بندانی سرا یلہ ات۔ بلے مز ہمیش کہ اے بری ٹیر چہ کنٹگ ءَ پر ات ءُ مستری ءِ کرا اتکگ ات۔ مستری ءَ چارت جاتو ءُ چارتاں ولوری کنٹگ۔ کم و ناکام جاتو پدا ہما بازار ءِ یکیں ڈلیں دگ ءِ سرا روان ات و پدا مستری ءَ ہم دست چست کتاں۔ ہدا زانت، منی عقل ہچ کارا نہ انت کہ اے ٹالکی پرچا پنچر ایں۔ آئی ءَ ساپ و سلہیں بلوچی ءَ گوشت۔ و پدا یک روچے و عجب بوت۔ جاتو و مستری ءَ وس کت، بلے آہاں ٹوب ءِ تہا پنچرے نہ دیست و ناں کہ لیکے، بلے ٹوب گوات زورگا نہ ات۔ ہشک ءَ ہشک ٹیر ءِ تہا ایر ات۔ ایشاں سر جت، پاد جت، وڑ وڑیں ہیلہ و ہنر کت، توجیل سازت، بلے ٹوب ءَ گوات نہ زرت و گڈی ءَ جاتو ءَ کہ ہچ راہ نہ دیست، گڑا شت ملا ءِ کرا۔ ملا ءَ جاتو ءِ سرا کندت، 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 دنیا ءِ کلاگ و ملنڈے بستاں۔ بہتاور، اے پکیرے نہ بوتگ۔ گڑا چی یے بوتگ؟ جاتو مدان مدان ءَ لرزگا ات۔ جنے، جنے؟ جاتو ءَ چارت، من مننداں الم کپاں۔ ہئو، جنے بوتگ، بلے دریسے پکیرے کتگ۔ آ ترا ہپ گرگ ءَ اتکگ۔ بوت کن تئی گناہ ءِ در شر پر بوتگ۔ تو دنیا ءِ مردم ریپیتگاں، پمیشکا تئی سرپد کنگ ءَ اتکگ۔ کئے بزانت منی چک، ہدا ءِ حکمت و کرامات بندہ ءِ وسا ڈن ءَ، ڈن ءَ۔ گڑا جاتو ءَ چارت ملا و پدا ملا ءِ کشا روکیں ہما اگربتی کہ آئی ءِ بو ءَ جاتو ءِ سر ڈمبرینتگ ات۔ گڑا منی گپاں زورئے، وتی پت و پیرکی دین ءَ واتر کن، وتی نماز و روچگاں بگر، وتی سٹ ءُ وٹ ءُ وتی دے و زور و بیپاراں بند کن۔ ملا رپٹگا ات۔ ادا جاتو ہبکہ ات کہ اے ملا کیا حال داتگ کہ من سوداگرے آں، سودا جناں۔ گوں وتی ہمتبکاں شرط پہ شرط کتگ۔ بلے برے برے جوا ہم جنت۔ جاتو ءَ جت چرت، جت چرت، آئی ءَ عقل ءَ جواب دات۔ زانت ئے نہ کت کہ ملا چہ کجا اے رازاں سہی بوتگ۔ پدا جاتو ءِ دل ءَ ملا ءِ گپ بد ہم نہ اتاں۔ اے کسانیں عمر ءَ آئی ءَ ہر جاگہ و ہر بیپار ءَ زر رست۔ آئی ءَ زر جت۔ بوت کن ہدا ءَ چارتگ، اے کہ کسانی ءَ چشیں، اے مزن بہ بیت، چی یے بیت۔ بوت کن ہدا پہ آئی ءَ دلوارگ بوتگ، بزگے بوتگ آئی ءِ سرا۔ پمیشکا واجہ ہدا ءَ جن ءِ پکیر ءِ دروشم ءَ کتگ و روان داتگ۔ پدا ملا ءَ وت گوشتگ ات کہ ہدا ءِ حکمت و کرامات چہ بندہ ءِ وسا ڈن ءَ۔ مارکو، مارکو جاتو ءَ وت سرا وت ہڈل دات۔ بس ہمے گپ ءِ مارگ ات۔ جاتو ملا ءِ پادا کپت۔ وتی گناہانی پہلی لوٹ ات۔ ملا ءَ جست کت کہ چے بکناں کہ چہ وتی ہدا ءِ عذاب ءَ رکت کناں۔ بنند ات۔ ملا ءَ بچکند ات۔ جاتو ءِ ہمراہ اتکگیں جاتو ءِ مستریں برات ءَ ہم گوشت ئے، دوئیں نشتاں۔ ملا ءَ چٹکے کشت۔ سہریں، سبزین و سیاہیں مس ءَ لہتیں آیاتے نبشتہ کت۔ ایشی ءَ آپ ءِ تہا کن ات و اے آپاں وتی ٹالکی ءِ چاریں نیمگاں بدرنز ات۔ انچو بدرنز ات کہ ٹالکی چاریں نیمگا ہمے آپانی تہا بہ بیت۔ ملا ءَ تاہید جاتو ءِ مستریں برات ءِ دستا دات و گوشت و پدا ملا پاد اتک و چہ کوٹی ءَ گدا دوتکگیں تاہیدے زرت و واتر بوت۔ ایشی ءَ وتی ٹالکی ءِ گرا بند ات۔ اگاں شمئے ٹالکی شر نہ بوت، گڑا ہر سزا ئے دز ءِ، ہما سزا منی اِنت۔ منی چکاں، جنے بہ بیت، دیہے یا ملائکے، ہدا ءِ کلام ءِ دیما کس سرت نہ کن، کس۔ بس ہمے شوم و شانزدہیں انسان انت کہ برگشتگیں۔ جاتو ءَ گپ اشکتاں، بہمانگی نزانت ئے چے بکناں۔ وش وش ءَ وتارا سرینت ئے۔ ہا، ہدا ءِ کلام کہ تاہید ءَ نبشتہ اَت، دیم ءَ سرت کنگ ءَ اَت۔ واکی بس ہمے شوم ءُ شانزدہیں انسانے کہ سرت کنت۔ آئی ءَ برگشتگ وارت۔ جاتو ءِ برات ءَ لوٹت کہ ملا ءَ زرے چیزے بدیاں۔ ناں، ناں، تانکہ شمئے کار نہ بیت، پما پہکہ حرام ایں۔ کار کہ ٹہیت، من وت گوں شمئے کماش ءَ ہال کناں۔ جاتو ءِ کماش بلاہیں پیر ءُ زیارت دوستے اَت۔ ایشانی لوگ ءَ سید ءُ شیہانی بنڈار اَت۔ برے برے سیدے ماہانی ماہ ایشانی لوگ ءَ کپتگ اَت ءُ پدا جاتو ءِ پت ءَ دنیا ءِ سنگ دست ءَ اَتاں۔ بلے تاہید، تاہید بس یکے گورا اَت ئے۔ چمڑہ ءَ اَت۔ اسپیتیں بندیک ءَ دوتکگ اَت ءُ تل جتگ اَت۔ اے تاہیدے نہ اِنت، منی بہت اِنت۔ جاتو ءِ پت ءَ مدام گوشت۔ اے تاہید، یک نیمروچی جلے ءَ آئی ءِ پت جنگل ءَ سر بتگ ءُ گار بیت کہ سید ءِ دیم ءَ کپیت ئے۔ سید ءَ ہچ گورا نہ بیت، لوچ ءَ لوچ بیت، پاد شپاد۔ جنگل ءَ ماندیان گوزگ ءَ بیت کہ جاتو ءِ پت ءَ گندیت۔ مزار، جاتو ءِ پت ہبکہ بیت، اے منی نام ءَ چون زانت؟ جی واجہ۔ ہا پیریں کہور ءَ گندگ ءَ ئے؟ جاتو ءِ پت گوشیت، من کہ ہما نیمگ ءَ چارت کہ سید ءَ وتی دست ٹال کتگ اَت۔ ہدا ءِ قدرت، ہما دمان ءَ دمان زمین ترکت ءُ اے ڈگریں کہورے رست۔ جی واجہ، ظاہریں۔ جاتو ءِ پت گوشیت، من نزانتگ چے بگوشاں۔ برو ہمودا، ایشی ءِ گرگ ءَ من پہ تو چیزے ہیر کتگ۔ برو بزورے۔ جاتو ءِ پت ءَ جاتو ءِ دیم ءَ مدام کہ کسہ آورت، گڈی ءَ الم گوشت ئے۔ من کہ کہور ءَ سر کپتاں، چاراں تاہیدے۔ انچو کہ تاہید من دست ءَ کت، گنداں ہمیش اِنت۔ منی ہمراہ من ءَ توار جنان ہمے نیمگ ءَ پیداک اِنت۔ جاتو ءِ پت ءَ جاتو ءِ دیم ءَ ہر وہد ءَ کہ کسہ آورت، گڈی ءَ اے گپ ئے الم گوشت۔ ابا، تو بلے چون زانت کہ سید ئے؟ یک روچے جاتو ءَ وت سر ءَ وت وتی پت جست کت۔ پت ءَ یکبرے نزانت چے پسہ بداں، بس بچکندت ئے ءُ پاد اتک بیٹک ءَ شت۔ جاتو ءِ پت ءَ چونائی ءَ اے تاہید مدام وتی بریف کیس ءَ ایر کت۔ ہما بریف کیس ءَ کہ آئی ءِ نمبر، بیدے آئی ءِ جند ءَ دگہ کس ءَ نہ زانت، جاتو ءِ مات ءَ ہم۔ اے تاہید ئے ہما وہد ءَ کشت، وہدے نوکیں بیپارے بندات ئے کت، مال ءِ بندگ ءَ در کپت یا برے برے مال ءِ دیم ءَ شت، گڑا کشت ئے ءُ وتی راستیں دست ءَ بست ئے۔ جدیں یک روچے جاتو ءِ پت ءَ جاتو اناگہ ءَ توار جت۔ جی، دل ءَ بلے جاتو ءَ وتی نام تشے دوست نہ بوت۔ تو زان ئے اے تاہید ءَ چے مان؟ اناں، چی یے مان ئے زاناں؟ ایشی ءِ تہا گرک ءِ پیشانی ءِ پوست ءُ ہمیشی ءِ سرا ہدا ءِ کلام نبشتہ اِنت۔ جاتو ءَ وتی پت انچو چارت، گوشئے اولی رند ءَ دیستگ ئے۔ اے پدا انچو پہ دیمیں گرکی پیشانی ءِ پوست ءَ نہ اِنت۔ اے ہما پوست اِنت کہ گرک ءَ مرگ ءَ ساری وتی پیشانی زمین ءَ نہ جتگ ءُ نہ لگاشتگ۔ گرک زاناں مرگ ءَ ساری وتی پیشانی ءَ زمین ءَ جنت؟ جاتو پت ءِ نزیک ءَ اتک ءُ آئی ءِ دست ئے گپت ءُ جست ئے کت۔ سکیں دئوتیں جناورے ہمے گرک۔ آئی ءِ پت ءَ جاتو بگل ءَ کت ءُ چک اِت ءُ کر ءَ نادینت۔ بلے زورے کہ مان ہمے نابکار ءَ۔ اسل ءَ ایشی ءِ دراہیں کرامات ءُ طاقت ہمے پیشانی ءَ اَنت۔ اے گپ ءَ پدا شوم زانت، پمیشکا مرگی کہ بیت یا اگاں تیر بوارت، دمان ءَ دمان وتی پیشانی ءَ زمین ءَ سک دنت۔ گڑا جاتو ءَ توک ءَ دور کت۔ چے گڑا؟ گرک ءَ گندئے وتی پیشانی زمین ءَ جت، کرامات ہلاس۔ سوچے، برو چگلے دئے۔ شر، گڑا مرگے وا نہ اِنت۔ گرکی چکے بگراں ءُ بداراں مردم۔ مزن کہ بیت، ہلارے بکناں۔ پیشانی ءِ پوست تئی بیت، ہدا زانت۔ جاتو ءِ مات باریں چہ کجا اتک ءُ گپ ءِ تہا دور ئے کت۔ جدیں مئے مات، تئی شری دروگے، ترا شے گریب شاہ بجاں۔ جاتو ءِ مات ءَ ٹہکے دات ءُ مرد ءِ گپ گوش نداشت ءُ در کپت۔ بلے جاتو ءِ پت ءَ ہا دیم ءَ کتگ ات ءُ دپ ئے پچ لگوشتگ ات۔ اے کرامہ تھنا وشی ءُ جنگلی گرکے پیشانی ءَ بیت ءُ گرک زاناں تئی مات ءِ بیلہی بزیں کہ لوگ ءِ دپ ءَ دارئے؟ بدارئے باریں، اگاں شمارا نہ ڈلتی، من ءَ تریں ناپک قسمت مہ بات۔ ایشی ءَ پیسر جاتو ءِ پت ءَ زہر ءُ کینگ ءَ دگہ مستریں دعا ءُ ملامے سرا بزرتیں، لوگ ءِ کاردار اتک ءُ جاتو ءِ پت ئے ہال دات کہ بیٹک ءَ مہمان اتکگ۔ چونائی ءَ پت ءِ ہمے ستک ءُ ایمان ءَ جاتو سکین داتگ اَت کہ ملا ءِ کرا بروت ءُ تاہیدے بیاریت۔ آہاں ٹالکی چہ برانڈہ ءَ کشت، لوگانی دیم ءَ جیک کت۔ پدا ملا ءِ اولی تاہید، کرائی ءِ آپ ءَ مان کت۔ ٹالکی ءِ چاریں نیمگ ءَ درنزت۔ ملا ءِ گوشگ ءِ حساب ءَ ہما کہ آہاں درنزت، آ چہ درنز ءَ جوڑ بوؤکیں لکیر ءَ ہما دیم بہ بیت ءُ ہما کہ دومی تاہید گون اَت، آئی گوں ٹالکی ءَ لکیر ءِ میان ءَ بیت۔ ملا ءَ کڈن کتگ اَت کہ ہما کہ ٹالکی ءَ جمازیت، ہما کہ ٹالکی ءِ بنی واجہ اِنت، ہما گوں وتی دستاں اے تاہید ءَ ٹالکی ءِ گرا بہ بندیت۔ پمیشکا جاتو ملا ءِ ہرجان اَت، لکیر ءِ تہا اَت، ٹالکی ءِ گورا اوشتاتگ اَت۔ مدان مدان ءَ لرزینگ ءَ اَت ءُ ہما روچ ءَ پٹ ءُ نالت کنگ ءَ اَت کہ پکیرے دیستگ اَت۔ پدا ملا ءَ دنیا ءِ رپٹگ کت۔ جاتو ءَ چیزے یاد اَت ءُ چیزے جیش ءَ ولایت کتگ اَت، پمیشکا پکا نہ اَت کہ حق ءُ دل ملا ءَ گوشتگ اَت چے ءُ آ کنگ ءَ اَتاں چے۔ بلے یک گپے ءَ جاتو پکا اَت، ملا ءَ گوشتگ اَت، تاہید ءَ بندگ ءَ بئے، تئی چم مچ بند بہ باں۔ کلئے ہم پچ مہ باں۔ اگاں چم چٹ بند نہ بوتاں، گڑا بوت کن تاہید ءِ اثر چپ بہ بیت ءُ اثر ٹالکی ءِ بدل ءَ ہمائی ءِ سرا بہ کپاں کہ تاہید ءِ بندوک ایں۔ آ کور بوت کن، گنوک ءُ ریٹا بوت کن ءُ بوت کن ہمودا سکٹ بہ بیت۔ ہمے سکٹ جاتو ءَ تشے دوست نہ بوت۔ اے ساہت ءَ کہ جاتو پہ کچک رزوائی تاہید ءَ بندگ ءَ اَت، آئی ءِ دل ءُ دماگ سکٹ ءِ سرا اَتاں۔ چونیں بنامی یے اَت۔ میر مزار ءِ چک پہ ٹالکی ءَ سکٹ بوت۔ جاتو ءَ بد اَت ہما مردم ءِ سرا کہ آئی ءَ ہمے سکٹ ہڈل داتگ اَت۔ سکٹ نوں گپے، دراہ ہمے ہجارتی ملا اَت۔ سکٹ ءِ باری ءَ گج ءُ لیتار بوت۔ کپار جتگ۔ انچو ترند ءَ گوشت ئے سکٹ، جاتو لرزت۔ تو بگوش مرگ، ساہ دیگ، بیران بوگ، زیان بوگ، نیست بوگ، بلے سکٹ ترا پشانکے چیرا بگرات۔ جاتو لرزان اَت، جیڑان اَت، کپان اَت، تانکہ تاہیدے بست۔ بلے وہدے کہ سہب ءَ ٹالکی دستا گپت، گواتے دات ءُ دیم پہ وانگجاہ ءَ شت، گڑا جاتو ءَ باور نہ بوت۔ ٹالکی ءَ گوات داشتگ اَتاں۔ موکل ءَ ہم ٹالکی ءِ گوات یکے سرا اَتاں۔ ہمے وڑا تانکہ سئے روچ گوست۔ ٹیرانی تہا گوات ہما حساب ءَ یک ءُ ٹک ءُ برابر اَتاں۔ پدا بازار ءِ مردم سمن بکمن بوتاں۔ ہرکس گوں دومی ءَ سک سکا اَت، ہلوت کنگا اَت۔ گوشئے باوری گپے نہ اَت کہ جاتو ءَ ٹنگ ٹنگیں اسپیتیں کلاہ ءِ سرا اَت ءُ نماز ءَ اولی ردا اوشتاتگ اَت۔ عصر ءِ بیان ءَ ہم ظاہر اَت۔ پدا پجر ءَ کہ مسیت ءَ گندگ بوت، گڑا بازار ءِ مردماں باپشت ءَ وڑ وڑیں گپ جت۔ جاتو ءِ باروا بازوار پر اَت کہ اے گونڈیں عمر ءَ اینچو کاروباری جوڑ بوتگ کہ بے پائدہ ءَ دست ءِ آپ ءَ نہ جاں۔ آہانی حساب ءَ جاتو ءَ نماز ءِ تہا بن نپ نہ دیست۔ وتی پت ءِ پیما سید پرستے نہ اَت، زر پرستے اَت۔ بازار ءِ مسیت جاتو ءِ پت ءَ جوڑ کتگ ءُ داشتگ اَت۔ ملا ءِ پگار ءَ بگر دانکہ جز، قرآن ءُ رحل دراہ ہمائی ءَ ٹہینتاں۔ مسیت ءِ اورت ءُ پروشیں کاراں بگر تانکہ بندگ ءُ نوک کنگ، دراہیں زر چہ جاتو ءِ لوگ ءَ اتکاں۔ پمیشکا ملا ءَ بگر تاں بازار ءِ مردماں اے گپ تہا ورگا اَت کہ جاتو ءِ پت ءَ ہدا مہ کنت وئیلے بہ گیپت، گڑا گوں جاتو ءُ ایندگہ براتاں اے مسیت ءَ سال ءُ روچ نیست۔ درستاں گیش اے جاتو اَت کہ مردماں پہک وتی دل ششتگ اَت، تانکہ آئی ءِ پت ہوں دلجم اَت۔ پمیشکا جاتو ئے کہ مسیت ءَ دیست، دپے پچ بوت، تانکہ جاتو ءِ مستریں برات ءَ دراہیں کسہ نہ جتاں ءُ نہ داتاں۔ پت وانگ وانگ اَت۔ پدا پت گل ءَ بال بوت، دل ءَ وش بوت کہ شگریں چک گڈی ءَ مادنیں راہ ءَ ایں۔ بلے اے چک چوشیں چکے نہ ات کہ پتی ءَ شان کتیں ءُ تا دیر ءَ مادنیں راہ ءَ بہ جلتیں۔ بوت ہما کہ بازار ءَ ترس ات۔ ہپتگے نہ گوستگ ات، جاتو روت ٹالکی ءِ نیمگ ءَ، گندیت پنچر انت ءُ پدا ٹالکی بوت۔ گواتے پہ نام نہ داشت۔ ہچ تائید ءُ دما کار نہ کت۔ کم نہ کم جاتو ءَ ٹالکی 60 کلدار ءَ بہا کت۔ کل 140 کلدار ءِ تاوان ات ءُ دنیا ءِ تگ ءُ تاچ آ حسابی نہ اتاں۔ مستریں درد ءِ گپ اے نہ ات کہ اینکس نکس بوتگ ات۔ درد ءِ گپ ایش ات کہ آئی ءَ وتی ٹالکی ہمساہگ ءِ چک ءِ کرا بہا کت۔ ہمائی آئی ءَ گون ات ءُ ہر جاگہ یلہ ات، حرام انت تشے پنچر بہ بیت۔ کس ءَ نہ گوشت ہما ٹالکی انت کہ مردماں تاں کہ ہوش ات، جاتو ءِ مہارا ات یا جاتو گوں ایشی ءِ پنچر ءَ سلے ولے ات۔ ہمائیں جاتو ءَ بہا کتگ ات، تو ڈل بگوش، ڈوک بگوش، ملک بگوش، سورگ بگوش۔ ٹالکی ءِ دو ٹیر ءَ دراہیں دنیا گولتگ ات۔ دل سوچیت، چے بکاں مردم؟ باز براں جاتو ءَ چہ سوک ءَ وہدے ٹالکی بند ءِ سرا ایوکا دیست، ڈیم ءِ سرا، کور ءِ کش ءَ، گڑا یکبرے بر ءُ باریں ہبرے دات۔ دنیا ءِ کپگے کتاں۔ پٹ ءُ نالت وتی جاگہ ءَ۔ گڈی ءَ چیرکائی شت، والے کشت تاں ہما وہد ءَ اوشتات ءُ بچکندت ئے تاں کہ ٹیر ءِ دراہیں گوات در اتکاں۔ بلے دومی روچ ءَ پدا ہما ہمساہگ ءِ بچک ات، ہما ٹالکی ات، یلہ ات۔ اے ہمے زمانگ ات کہ جاتو ءِ دل چہ سٹا وٹا ءُ بیپار ءَ تو بگوش پرشتگ ات کہ ایشانی وانگجاہ ءَ کیل مداری بوت۔ مردکے ات، باریں کجئیگے ات، چہ کجا اتکگ ات؟ اے بلائیں بروت اتنت ئے، ریشی چٹک اتاں، مودی کوپگ ءِ سرا کپتگ اتاں۔ یکبرے جاتو ءَ گوشت، جنے۔ بلے پدا جاتو گوں آئی ءِ دست ءِ پتا ءُ پتا ءِ لیب ءَ انچو گار بوت کہ سہی نہ بوت، کدی کیل مداری بندات بوت ءُ کدی ہلاس۔ بنڈلے پتہ، گوں پتہ ءَ جادو۔ تانکہ آ اودا نشتگ ات، تانکہ لیب ہست ات، تانکہ مرد لیب پیش دارگ ءَ ات، آ ہباشکو ہباشکو ات۔ چمے سک داتگ اتاں، سرا کچینگ ءَ ات۔ ءُ پدا اے دومی بر ات، آئی ءَ وتی نام بدل کتگ ات۔ آ چہ جے بلوچ ءَ جادو بوتگ ات، جادو بلوچ۔ روان ایں۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بہ کن ات۔